თქვან ჯგირობუა. 16 მესი რე, 2025 წანა. გერგე გიორგი გალდავაშ გაშინალო ვორთუქ საინფორმაციო აქციას. 2005 წანას დუარეგისტრირით ორგანიზაცია განათლებაშ ცენტრი „კოლხიდა“, 15 აგვისტო, 2005 წანას. ორგანიზაციაშ მიზან რდუ კოლხეთიშ სამეფოშ, ლაზიკა-ეგრისიშ, სამარგალოშ სამთავროშ ისტორიაშ, კულტურაშ, ტრადიციებიშ გურაფა დო პოპულარიზაცია. თეშ გეძინელო გაეროშ დო შხვა ორგანიზაციებიშ, ევროსაბჭოშ დოკუმენტებიშ პროპაგანდა, პოპულარიზაცია, ნამუთ ოხუდუ ადამიანის უფლებებს დო თვითმმართველობას. მაგალითო, ევროპაშ ქარტია რეგიონალური და უმცირესობათა ენების შესახებ. ენა ართ დოკუმენტი რე, მაჟია რე ჩარჩო კონვენცია ეროვნულ უმცირესობათა დაცვის შესახებ. ამდღა თო ჭახან ქორე კათა, იჩიებ, დღაშე ჩხოროშა თირანა პოზიციას, მინ ქართველურ ენას თხულენა, მინ რეგიონალურ ენას თხულენა, მინ სახელმწიფო ენაშ სტატუსის თხულენა დო ათენა ნამთინს ვაფ დონწყილო, იურიდიულო გამართულო რაგადებული დო გურაფილ. ჩქი ვორწყეთ, ნამდა ნამთინს ვაუ ხეს დოკუმენტებ დო დოკუმენტებით ვეჩიებ ნამთინ, ნამ კანონით რე თენებ, თეშ მიშაღალა ულამნა, მუჭო ულამნა, პროცედურულო მუჭო რე თენა ოკეთებელ, თეს ჩქი ვაორწყეთ, ჩქი ვორწყეთ ხვალე ჰაერს ჩიება დო საქვარუაშ იმიტაცია. ევროკავშირიშ წარმომადგენლობაშ ართ-ართ ფორმატ რე ჩქინწკუმა ზუგიც ევროკავშირიშ სადამკვირვებლო მისია. თენა ოხუ კონფლიქტის, ოხუ დო თენებწკუმა მიღუდეს ჩქი გვარიან შაყარუებ. მუჭოთ მორთეს 2008 წანას ზუგიჩა, თიშუკულ ა, მუზმა შაყარუა მაფუდეს კეთებულ თენებწკუმა. ათენა რე არძო თენეფიშ ოფიცრეფიშ სავიზიტო ბარათებ: ართი, ჟირი, სუმი, ოთხი, ხუთი, ამშვი, შკვითი. ენა ეუთოშ, ობსეშ, ართი, ჟირი. ანუ ათენა რე არძო რაპორტებ, არძო ჯღონილ რაპორტებ ცენტრალურ ოფისიშა, ბრუსელშა დო ქართიშ ოფისიშა. ანუ ათე ორგანიზაციებს ძუ პაჭკა რაპორტებ, ნამდგა ოხუ ჩქინ ნინას, მარგალურ ნინას, ჩქინ პროტესტის დო ჩქინ მოთხუალას. ჩქინ მოთხუალა რდუ ევროპაშ რეგიონალური ნინეფიშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. თენა რდუ სახელმწიფოშ ვალდებულება. ანუ ჩქი რაგად მიღუნა სახელმწიფოშ ვალდებულებაშენ. წემიდგინით, ჩქინ პოზიცია მუ რე: ჩქი ფთხულენთ სახელმწიფოშ ვალდებულებაშ შესრულებას. თენა რე ევროპაშ რეგიონალური ნინებიშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. თე ვალდებულება ქორთუშ სახელმწიფოს აფ ხემოჭარილ დო 2000 წანას ოკო მოხვადუკო თექ, 2025 წანა რე დო ამდღა ხოლო ვარე თე საკითხ რატიფიცირებული. დო საერთო თეშ ჩიება ხოლო ვარე, თეშ ჩიება ხოლო ვარე. მანგიორ ჩქი მიღუნა მაჟია დოკუმენტ, ანუ ენების ქარტია რე უმოს დაბალ დონეშ, საფეხურიშ დოკუმენტ დო ჩარჩო კონვენცია ეროვნულ უმცირესობათა დაცვის შესახებ, თენა რე ეთნიკური ჯგუფებიშ პოლიტიკურ უფლებებ რე თაქ გასახული. ანუ ჩქი მიღუნა ართ პოზიცია, დუჩე მიღუდეს ეჯგუა პოზიცია, ნამდა ნინეფიშ, რახან ჩქი მილამუდეს ნინაშ გინოტებაშ საქვარუა, ჩქი თეს შხვა მუთუნ ვამობუნეთ ჩქი თეს, პოლიტიკურ თემატიკა, პოლიტიკურ თვითგამორკვევაშ საკითხებ, ნამდა ჩქი ვაორეთ ქორთუებ, ჩქი ვორეთ მარგალეფი დო ათენა ეთნოსიშ ჩამოყალიბება დო ეთნოსიშ კონფლიქტურ მუდა ვემიაჩუკო თესი. ასე მა ხომ ქორექ სეპარატისტ დო მა მუს გირაგადა, ასე ჯგირო ქურჩქილით. ადექ ვეიაუნკო თეს მუთუნ დაძაბულება დო მუდა, ჩქი მიზანი რდუ ნინაშ გინოტება. ნინაშ გინოტებაშ მექანიზმი რე საერთაშორისო დოკუმენტ, ენა რე ნინეფიშ ქარტია, შხვა დოკუმენტ ვარე. არძო კანონმდებლობა საქართველოს რე მუდგარენწკუმა შეთანხმებული, მუდგარენ საერთაშორისო კანონმდებლობაწკუმა. თენა სასამართლო რეფორმა რდუო, განათლებაში რეფორმა რდუო, ეკონომიკაში საკითხეფ რენ, ათენა არძო რე შეთანხმებულ ვენეციის კომისიაწკუმა დო საერთაშორისო ნორმეფწკუმა, თენა გაეროში ორგანიზაციაში ნორმეფ რე დო ევროსაბჭოში ნორმეფ რე. ათაშ ნამდა ჩქი ცალკე მუდგარენ, საქართველოს ვაუღ თეცალ მუდგარენ დო ნამთინ ქიანას ვაუღ თენა. სოდინ აზიაში ქიანა, ნამუთ ვარე ევროსაბჭოს-და, გაეროში წევრ ქიანა იშენ რე დო არძოს ელუჭარ, ნამდა სავალდებულო რე ადამიანის უფლებების თხილუა. თე არძოშ უმოს უბრალო დო არძოშ უმოს მარტივ რე ნინაშ გინოტება დო ნინაშ თხილუა. იდენტობა იჭყაფუ ნინას, ნინა დინუნ, თე დინუ იდენტობა. ამარ ჩქი მიღუნა მაგალითო გერმანიაში საელჩოში პასუხი, გერმანიაში საელჩოში პასუხ რე 2005 წანას. გერმანიაში საელჩო ჩქი მირაგად, ნამდა საქართველოში მთავრობა თე საკითხის განხილვა მეურსია დო ჩქი იმენდ მიღუნანია, ნამდა ათე დოკუმენტეფს თენეფ ხეს ქუმაჭარანანია, ქოთ ეროვნულ უმცირესობათა ჩარჩო კონვენციას დო ქოთ ნინეფიშ ქარტიას. თენა რე გერმანიაში საელჩოში პასუხი, პატონ კათა. 2005 წანაში დოკუმენტ რე. 2005 წანას, მართალია, საქართველოში პარლამენტი დამტკიც ეროვნულ უმცირესობათა ჩარჩო კონვენცია, მარა ნინეფიშ ქარტია, მუჭო ქორაგადან, გეგნოდვეს. ამარ რე გერმანიის საელჩოშ პასუხი. თეშ გეძინელო მიღუნა ევროსაბჭოშ პასუხი. ევროსაბჭოშ პასუხი, ცენტრალურ ოფისიშე, ბრიუსელშე მოჯღონილი პასუხი. სეკრეტარიატ, ჩარტერ მუდა, ნინეფიშ ქარტიაშ სეკრეტარიატ რე, ანუ განყოფილება რე, მიდგას ოხუ ნინეფიშ ქარტიაშ რატიფიკაციაშ საკითხი. ამარ რე თე დოკუმენტ, თენა რე 2007 წანას. ევროსაბჭოშე ჩქი მირაგადა, ნამდა ჩქი ვამღუნანია უფლება, ჩქი ფთხულენთია თეს, მარა ჩქი ვამღუნანია უფლება პირდაპირ დინახალე შიდა პოლიტიკაშა მუდგარენ ზეწოლა დო მუდგარენ იძულებაშ მექანიზმეფ ჩქი ვამღუნანია. ჩქი ურაგადუთია, ნამდა ქარტიაშ რატიფიკაცია ოკო მოხვადასია, მარა საქართველოს თეშ მუდა ვაულიამუნია-და, თენა ჩქი მუთუნ ზემოქმედებაშ ბერკეტიშ საშუალება ვამღუნანია. არძო, მიდგაწკუმა ვორდ მა, თე ორგანიზაცია ევროკავშირ რენო, ეუთოშ ორგანიზაცია რენო, არძო მა მირაგადუდ. მა არძოწკუმა მიღუდ დოკუმენტურო ჩიება, ჰაერს ნამთინწკუმა ვეფჩიებუდ. მა არძოწკუმა მომღალ სიტყვა-პასუხეფ, მეჭარუა-მოჭარუაშ დოკუმენტეფ. ამარ, პატონ, არძო ათენეფ, არძო მირაგადუდ, სი ორთუქია, სწორ შარას გეუნქია, მუშენდა სახელმწიფოწკუმა გიღუნია ურთიერთობა, ანუ სკან შარა რენია სამართლებრივ შარავა დო უბრალოთიავა იმუშეთია, მეტ იმუშეთიავა. დო ათენა რე თენეფიშ პასუხი, ჩქია მუთუნნერ ზემოქმედებაშ მექანიზმი ჩქი ხოლო ვამღუნანია, მარა შემლებუნანია უბრალოდ ათენა, ათეს თქვან მუდასიავა რაპორტიშ სახეთია გიმოჯღონანქია თიავა ცენტრალურ ოფისშავა. დო ათენა სოდგარენ ძჷ ამდღა ხოლო დოკუმენტეფ დო ათეს მუჟამ ვარენო, სალომე ზურაბიშვილი გიშართ ჟირშა საქართველოშ ნინაშ დღასი, უკულ პარლამენტის დეპუტატეფ გიშართესი, თენა არძო ვარ, ნამთინ ვარ თენეფიშ ინიციატივათ გიშულირ მუდა ვარ. თენა არძო რე თენა სახელმწიფოშ ვალდებულებაწკუმა დაკავშირებულ, ევროკავშირწკუმა გაწევრიანებაშ სამუშაო გეგმას ენოჭარ თენა არძო, თე მიმართულებეფ დო ართ-ართ პუნქტი რე ნინეფიშ გინოტებაში მექანიზმიშ მიშაღალა. ათი გურშენ რე თენეფი იჩიებუნა, ვარა თენეფიშ ინიციატივა ქორდასინ, არძო შეულებუდ. მაგალითო, კათა ვაგინაფლეს, ნამდა მუჟამ გაძიცანა, ასე იაგო ხვიჩია დო მაჟია იჩიებუდ, მუ ჯოხო თის, ქიმეფჩათია სახელმწიფო ნინაშ სტატუსი. ქიმეფჩათ-და, ქორდეს პარლამენტის დო ხომ შეულებუდეს საკანონმდებლო ინიციატივათ გიშულა დო ათე თემატიკაშ წუმოკინა? თეშენ დისკუსიაშ გონწყუმა შეულებუდ არძო დეპუტატის, მიდგა რდუ დო მიდგა გიშართ თემაშე. მარა თენა ნამთინს ვაუკეთებ, მარა თეს გემშაათეს თენა საზოგადოებას დო საზოგადოებას საერთოთ მუჭოთ ვორწყეთი, ამდღა ართის უწინქი, მართალ რექია, გიწინა. ევრე მა დიო მა მიჭარნა, მურჯოსი მართალ რექია, უკული მა მოგორანსინ თის ხოლო მართალ რექია დო ათასი მუდა მიღუნა ჩქი, ანუ აკადემიურ მსჯელობა თე საკითხშენ საერთოთ ვემურს. მა ირო ფშაყარან კათასი დემოკრატიულ ჩართულობაში ცენტრის, უძახუდ ევროკავშირიშ სადამკვირვებლო მისიას, ირ შაყარუას მიშეს თენეფ, აუცილებელო მიშეს. თეშ გარდა უკვე ცალკე ხოლო მიღუდ თენეფწკუმა შეხვამილაფა, ცალკე ჭარუნდეს თეს, ირფელს მაჭარანდეს, გურაფლენდეს თე საკითხის. დო თეშ გარდა უძახუდ მა გუბერნიაში, მერიაში, პოლიტიკურ პარტიეფს, სახალხო დამცველს, თეშით საზოგადოებაში ორგანიზაციეფს დო მიდგას გვანჭუდი, არძოშა მემღალ მა მოპატიჟებაშ ქარღად, არძოშა ვორექ მეულირ. იშო ხოლო ათეცალ ფორმატიშ შაყარუა მიღუდ დო თენა რდუ ღია საზოგადოებაწკუმა შეხვამილაფა. თეშ მანგიერო ასე მუ მიბღი ჩქი, მუ მიღუნა? ანუ ართ ვარიანტი რე თეშ ინტერნაციონალიზაცია, ანუ თემაშ გიშაღალა საერთაშორისო ორგანიზაციეფშა. თენა, მუჭო ქორაგადა, თენა მიშ, თე ინფორმაცია მიშ, მიდგას თენა ოხუდუ, თენა გაეროში, ევრო მუდა რე, იუნესკოშ ორგანიზაცია რენო, ევროსაბჭო რენო, ევროკავშირიშ რენო, შხვა ორგანიზაციეფი, არძო გურაფლენ თე საკითხის. ნამდა მურე, რე თეცალ სამოქალაქო ინიციატივებ, ნამდა ათე ქარტიაშ მანდატიშ თუდო, ანუ საერთაშორისო დაცვაშ მექანიზმიშ თუდო, იუკო მარგალურ დო ლაზურ ნინაშ გინოტებაშ საკანონმდებლო ბაზაშ კეთება. თენა იუაფუ ქარტიაშ რატიფიკაცია დო თენა იუაფუ რეგიონალურ ნინაშ სტატუსი. თენა მუშო ოკო რაგად, თენა ვანწყუ საქართველოშ უშიშროებას, თეშენ ქიანაშ მუდამიშ, მორთი ჯოხო, პროვოკაციებს შხვადოშხვანერო, ათაშ მა სოდე მიფშინ ირდიხას, თენებ ეკოპუნდეს უკულ, სამეზობლე რე-ნო, მუდა რე-ნო, ენა მუდაშ დრო რე, მორთი ჯოხო, ტერორიშ დრო რე, მუდაშ დრო რე, ენა სააკაშვილიშ დროს დო ვამოთხუდ მა საკარ მუდაშ სამხარეო კონტრდაზვერვის დეპარტამენტი, ონდო მა თენა ვემებჭარ თე საკითხი ამერიკის საელჩოს დო ამერიკაშ დეპარტამენტისინ, თეიშახ ვეჩმეთხის დო თინწკმა, მორთი ჯოხო, სპეციალურო დემეკავშირეს მა, სახელმწიფო რადიო რე ამერიკის ხმა, ამერიკის ხმას ენოჭარე ჩქიმწკმა ინტერვიუ, თი მიდგას გაფნა თენა ნარჩქილა, თექ მაგალითო ხოლო მეურს სახალხო დამცველ ტუღუშიშ ინტერვიუ ხოლო რე თექ ენოჭარე, თი ტუღუში იჩიებუნ თინა, ინა ჩქიმ პასუხ რე, მა ვოკითხუ თი ტუღუშის, სახალხო დამცველ რე, საქართველოს რადიოს პირდაპირ ეთერს გიშმურსინ თინწკმა მა ურეკი დო ვკითხე ქარტიაშ გურშენ დო რეგიონ ნინაშ გურშენ დო ეთი პასუხ, თინა იჩიებუნ თინა მა მირაგად თე პასუხი დო ათეშე გეშართ ინტერვიუქ. ნამდა რე სახელმწიფოშ ვალდებულება, რე საინიციატივო ჯგუფებ, მიდგათ თხულენა ქარტიაშ რატიფიკაციას დო ნინაშ სტატუსს, დო რე საქართველოშ უშიშროება, ნამუ თხოზ თე კათას. ანუ სახელმწიფოს აფუ გიმორინაფილ მუშ მოქალაქეების წინააღმდეგ, იურიდიულ ორგანიზაციაშ წინააღმდეგ. მაგალითო, მუჟამ ვარ მუ იჩიებუნა, მი გოცილნანია თქვა, მაგირა გალო ჩქი მოცილუდა საქართველოშ უშიშროება. ჩქი ვორდით ორგანიზაცია, იუსტიციის სამინისტროს რეგისტრირებულ ოფიციალურ ორგანიზაცია, თხულენდით საერთაშორისო ნორმების შესრულებას და ათი გურშენ მთხოზუდეს ღიათო. შეგახსენებთ, რომ თქვენ უსმენთ ამერიკის ხმას ვაშინგტონიდან. ახლა კი ხაზზეა თბილისი და ჩვენი კორესპონდენტი ზაზა წულაძე. საქართველოში ხელახლა წამოიწია მოთხოვნამ, მეგრულ, სვანურ, ლაზურ და სომხურ ენებს რეგიონალური ენების სტატუსი მიენიჭოთ. უმცირესობათა ენების განსაზღვრას და მათზე ზრუნვას რეგიონალური და უმცირესობათა ენების შესახებ ევროპული ქარტია ითხოვს. ამ ქარტიის რატიფიცირების ვალდებულება საქართველომ ავტომატურად აიღო, როცა 1999 წელს ევროსაბჭოს წევრი გახდა. თუმცა ქართული პოლიტიკური ელიტა დღემდე ენის ქარტიას დიდი სიფრთხილით ეკიდება. თბილისის კონსერვატიულ პოლიტიკას ამ სფეროში ევროსაბჭოს და ევროკავშირის გარდა ჯავახეთსა და სამეგრელოში აკრიტიკებენ. ზუგდიდში არსებულმა განათლების ცენტრმა „კოლხიდამ“ რამდენჯერმე მიმართა საქართველოს პრეზიდენტს, რომ რეგიონალური ენების სტატუსი მეგრულ, სვანურ და ლაზურ ენებს მიენიჭოთ. როგორც „კოლხიდას“ ხელმძღვანელმა იური ღვინჯილიამ გვითხრა, განათლების ცენტრმა უკვე მიიქცია არა მხოლოდ საზოგადოების, არამედ ქართული სპეცსამსახურების ყურადღებაც. ქართულ საზოგადოებაში ვრცელდება იდეოლოგია, რომლის თანახმად მეგრული არის დიალექტი და არა ენა. ეს ნიშნავს, რომ მეგრულ ენაზე არ გავრცელდება ქარტიის ნორმები. ანუ სახელმწიფო ვერ აიღებს ვალდებულებას, უზრუნველყოს ეს ენები, ვინაიდან ეს ენები დიალექტად არის მიჩნეული. რეგიონალური ენები, შეიძლება ვთქვათ, არის საქართველოში ძირითადად სამი: სვანური, მეგრული და ლაზური. სამწუხაროდ, ჩვენი საქმიანობა იდევნება ქართულ სახელმწიფოში საქართველოს სპეცსამსახურების. ჩვენ უნდა განვასხვავოთ ერთმანეთისგან უმცირესობათა ენები და იგივე სვანური, მეგრული, რომელიც არსებობს და რეალურად ჩვენ ეს ყველამ ძალიან კარგად ვიცით, თუმცა სახელმწიფოს არანაირი კონკრეტული ვალდებულება არ გააჩნია, რომ ამ კონკრეტულ ენებზე არსებობდეს რაიმე გადაცემები, ვთქვათ, ან გამოცემები. თქმა უნდა, ჩვენ უნდა განვასხვავოთ ყოველთვის სტატუსით ის, თუ რა არის კონკრეტულად უმცირესობა და რა არის უმრავლესი მოსახლეობა. რა თქმა უნდა, სამეგრელო და მეგრელები, ვთქვათ, ისეთივე ნაწილია საქართველოს მოსახლეობის, როგორიც ყველა ჩვენ, მაგრამ ეს არ ითვლება, რომ ეს არის უმცირესობა. ათიშ უკულ ჩემეთხის, უკულ ეთი რადიო ინტერვიუშ უკულ ენა თხოზინ მედინ ღია, მარა მირაგადუდეს მა ნავა, ციავა გაჩენდუქით ია დო გოდინუანთ იავა. ოდო თიშ უკულ მეჭყვართე მუდაქ, მარა ფორმაქ დითირ, თე ტერორიშ ფორმაქ დითირ. ესე იგი, რახანს სამარგალოს იუ თეცალ ორგანიზაცია ჩამოყალიბებული, ნამუთ საერთაშორისო დაცვის მექანიზმის თხულენს მარგალურ ნინაშო, მუნეთ რე ნინაშ ქარტია დო სახელმწიფოშ ვალდებულება, ესე იგი, თეშ პარალელურ ოკო იუკო შხვა ტიპის ორგანიზაციაშ გითოფალუა დო შხვა ტიპის მოთხუალა. თენა რე თექ იუ ჭაჭიაშ, მუჯოხონს, პუტინიშ ორდენოსანი ორგანიზაცია რე, სახალხო მოძრაობა სამეგრელო, ოდო ათენეფიშ პროვოკაციეფ მოლართ. მა ათენეფს არძოს ვუძახუ, წერილეფ მაფუ იშო მენაღელ, დაპატიჟებაშ წერილეფ, ქუმორთით, ქუდობდოხოდათ, ქიფჩუათ. ოდო აშო ჩქიმდა მითინც ვადუძახებ, ნამდა ათეცალი მუდგარენ მიამნა ჩქი. ასე სი ენა რე, უკვე 2015 წანა რე უკვე. 2015 წანა რე დო სახალხო მოძრაობა სამეგრელო ორთუ პროვოკაციას დო თხულენს მუს, ქართველური ნინეფიშ ჩინებას. ალბათ ათე ადგილს მა ვიდეოს ქენვოჭარანქ, ცალკე მონტაჟის გუკეთებ ვიდეოს დო თქვა ძირუნთ, მუ განსხვავება რე ასე, მა მუდგას იჩიებუდუ თე კათა, მუს იჩიებ, ათე პროვოკატორეფ მუს იჩიებუნა, ოდო სოვრე მოურს თე პროვოკაციეფი, თეს თქვა თქვანით მეხვადუთ დო ბოლოს ქოძირუნთ, თექ ზური კვარაცხელია ჭარუნს, მიმართვას კითხულენს დო თექ საერთოდ შინელ ვა რე მარგალური ნინა, ქართველური ნინა დო ენის დეპარტამენტი დო ენის დეპარტამენტი დო თენა რდუ უშიშროებაშ წახალისებული პროვოკაცია, ნამუთ ნინაშ რეგიონალური სტატუსიშ მანგიორო, ქარტიაშ რატიფიკაციაშ მანგიორო, მთელ საზოგადოებაშ ყურადღება გეგნიღეს, მუ რე, ჩქი ვორეთ ქართველურეფ, ჩქი მოკონა ქართველურ ნინაშ ჩინება დო კანონს ნოჭარუა, ჩქი მოკონა ენის დეპარტამენტი დო მერე ასე 10 წანა რე უკვე, რე ქართველური ნინა რეთ, რე ენოჭარილ კანონს, ენის დეპარტამენტი ხოლო რე 10 წანა რე უკვე მიკულირ, ოდო შედეგ ნოლ. ოდო მა 10 წანაშ ხანდა, საზოგადოებას, საერთაშორისო ორგანიზაციას მეჭარუა-მოჭარუა, ათენა ირფელ განადგურეს დო ალტერნატივა იჸუ თაქ კეთებული. სახელმწიფო ენა არის ჩვენი ქართული ენა. თავისთავადია, ქართული ენის ფრთის ქვეშ უნდა განვითარდნენ ქართველური ენები. ფორმა, რაც ჰქვია რეგიონალური ენის სტატუსი, რა ფორმაა ეს? არ არსებობს ეგეთი ფორმა. ენა არსებობს, მთავარია ენა არ დაიღუპოს. ჩვენ თვითონ მეგრელებმა და ვინც მეგრულად მეტყველებს და ვინც მეგრულად ვსაუბრობთ, ამათ არ დავივიწყოთ ეს ენა და პრობლემა კი არაფერი არ არის. ახლა ოჯახებში მივდივარ და არ საუბრობენ მეგრულად. აქ სხვა კი არ არის დამნაშავე, ჩვენ ვართ დამნაშავე. არავითარი კანონი და ვერავითარი კანონი ვერ დაიცავს ენას მასზე უკეთესად, ვიდრე მას იცავს ადამიანი, ვიდრე მას იცავს თითოეული, დაიცავს თითოეული ჩვენთაგანი. ამიტომ პირველ ყოვლისა უნდა მოვეფეროთ ჩვენს ენას, ვისაუბროთ მეგრულად, ვასწავლოთ შვილებს მეგრული ენა, არ უნდა გვრცხვენოდეს მეგრულად საუბრისა და დაცული იქნება მეგრული ენა. მე პარლამენტს გადავეცი აი ესეთი მიმართვა. შეიძლება თქვენთვის ცნობილია ეს მიმართვა, სადაც ჩვენი ორგანიზაციის სახელით და გადავეცი, სადაც მოვითხოვდით ჩვენ, ესე იგი, პარლამენტისგან, რომ მას შეექმნა ქართველურ ენათა დაცვის სახელმწიფო დეპარტამენტი. სახელმწიფომ ერთხელ მაინც ქვეყნის ისტორიაში თავის თავზე უნდა აიღოს, ეხლა ისევ ზოგადად ვამბობ, მაგრამ ამაში არის აზრი, ვალდებულება, რომ ის იცავს ქართველურ ენებს, ქართველურ ენებს. აი, ეს რომ ასე იყოს, სიტყვაზე, რომ ქართველური ენათა და დიალექტთა შენარჩუნებაზე ვიზრუნებთო, მაშინ ჩვენ აქ არანაირი არ გვექნება საერთოდ ამაზე საუბარი და წინააღმდეგობაშიც არ შევალთ, ხო? ქართულ სკოლებში შეასწავლონ, რა ურთიერთობაა ქართულსა და ქართველურ ენებს შორის, რომ ნათესავია, ეს მაინც ხო შეასწავლონ. საფუძვლები. არა, ვდგევართ იმ პოზიციაზე, რომ ამ უაღრესად აქტუალური პრობლემური საკითხის პოზიტიურად გადასაჭრელად ჯერ კიდევ არსებობს გარკვეული რესურსი ჩვენივე ქვეყნის სახელისუფლებო სტრუქტურებში, ჩვენივე სამშობლოს გონივრულად მოაზროვნე და ადეკვატურად განწყობილ საზოგადოებაში. ჯერჯერობით არ გვაქვს არანაირი სურვილი, მივმართოთ მსოფლიოს საზოგადოებას, ან კიდევ აწ უკვე მრავალპოლუსიანი მსოფლიოს რომელიმე პოლიტიკურ ცენტრს აღმოსავლეთით, დასავლეთით, ჩრდილოეთით თუ სამხრეთით. ჯერჯერობით ვიტოვებთ იმედს, რომ ეს ჩვენი მოთხოვნა არ დარჩება ოდენ ხმად მღაღადებლისა უდაბნოსა შინა და ხელისუფლება, მთავრობა პირველად ქვეყნის ისტორიაში აიღებს პასუხისმგებლობას ქართველურ ენათა დაცვა-განვითარებაზე. შემოვდივართ ინიციატივით, პარლამენტის შესაბამის კომიტეტებში და უახლოეს საპარლამენტო სხდომებზე განხილული იქნას ჩვენს მიერ აქტუალიზებული საკითხი და საკანონმდებლო დონეზე მიღებული იქნას გადაწყვეტილება ქართველურ ენათა დაცვის სახელმწიფო დეპარტამენტის ჩამოყალიბების შესახებ. დეპარტამენტმა თავის მხრივ უნდა შექმნას სპეციალური კომისია, რომელშიც უნდა შევიდნენ ქართველურ ენათა აღიარებული სპეციალისტები, მწერლები, საზოგადო მოღვაწეები, საზოგადოებრივ-პოლიტიკური ორგანიზაციების წარმომადგენლები. კომისიამ უნდა შეძლოს ისეთი სახელმწიფო პროგრამის შემუშავება, რომლის რეალიზებას უზრუნველყოფს ქართველურ ენათა შენარჩუნება-განვითარებას. ბატონო პარლამენტის თავმჯდომარე, პატივცემულო დეპუტატებო, იმედია ახალი ხელისუფლება პირველად ისტორიაში აიღებს პასუხისმგებლობას ქართველურ ენათა გადარჩენაზე და განვითარებაზე. ათაშ აკოცუ თე მუდა, მორთი ჯოხო. ათე პროვოკაციები და მა ასე ირკოჩა მა ვამარკინებე, მორთი ჯოხო, მა მუდა ვამიღ, ყამა თა გილაფთე, მუჯოხო, დო დუდეფ ვკვათე თენეფიში. მა გირაგადუთ კანონიშ დინახალე მუჭო რე, მუ ორე ოკეთებელ დო მუჭო რე ოკეთებელ. თენა ჩქიმ მუდა ვარე, იდეა მუდგარენ. მა მუდგარენ ვამიღ, მუჯოხო თის, თეორია, მა ვაბჭარუნქ წიგნებს, ლექსებს დო პოეზიას დო მუდგარენ, მუჯოხო თის, ფანტასტიკას დო რჯულიშ კანონებს დო მუდგარენს ვაირაგელ, მა გირაგელ უნდა. ნინაშ გინატებელ მექანიზმ რე საერთაშორისო დოკუმენტ, თენა რე ნინეფიშ ქარტია. თექ რე სავალდებულო ნორმეფ რე, მაგალითო, ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაციას რე სავალდებულო ნორმა 32 პუნქტი. წერმიდგინით ასე, ჩქი მიჸუნა თაქ ლეხ კათა, დღა დო სერს იჩიებ: მარგალურ ნინაშ კურს მოკონა, მარგალურ ნინაშ მთლიანო გურაფა მოკონა, უნივერსიტეტ მოკონა, მუდა მოკონა, მარგალურ ნინა გაეროშ ნინა რდას დო, ათე კათა, ლეხ კათა, იჩიებ თეს დო თეს კანონ ვემკურე. კანონ მუშო მოკონანია ჩქი, ნინაშ სტატუს, დეკვირით ასე თქვა, ნინაშ სტატუს მუშო მოკონანია ჩქი, გურაფაქ ვეუა და. ანუ სწორედ აქ ენოდვალირ აფერი, მუდა, პროვოკაცია. ანუ სახელმწიფო მირაგადნა თეს უშიშროებაშ ხეთ, ნამდა მუშო გოკონანია, ბოი, თქვა ნინაშ სტატუს, თქვა ხომ გოკონანია ნინაქ გინასკიდასია, ნინაქ გინასკიდასია, ბაღანებ დიგურუანია სკოლას ნინავა დო ათეთ გინასკიდუნია ნინავა, სტატუს მუშო გოკონანია. ვარდო ნინას სტატუს ვაუღ და, მუ ნინას დაგურუანთ თქვა? ნამ ნინას დაგურუანთ თქვა სკოლას, მუ ნინა, კანონს სო ენოჭარ მარგალურ ნინა? ხოლო რე მაჟია ჯგუფი პროვოკატორეფიშ, ნამდგა იჩიებ, ათეცალ ტერმინს გიმირინუანს ქართველური ენები. ქართველური ენები, და მაჟია ტიპიშ პროვოკატორეფ რენა, უშიშროებაში პროვოკატორეფ რე თენეფ. მუშენდა, ათაშ ენოჭარ თენა კანონს, მარა წემიდგინით ასე თქვა, ქართველური ენა. მუჯოხო თეს, იურიდიულ, ასე ჩქი ონირზებელი პასპორტ ჟირ ჯიმას, ართ სახელი უღუდას დო ართ გვარ უღუდასი, პასპორტის უღ ნომერ შხვა. ასე წერმიდგინი თქვა, მურთი ჯოხო, ქართველური ენა, ნამ რე ქართველური ენა, მუჭო განსაზღვრა, მაუან ჩქი ასე სასამართლოშა ონირზებელი. ოდო მუჭო რე განსაზღვრა, ნამ რე ქართველურ ნინა მარგალურ დო ნამ რე ქართველურ ნინა ლაზურ, ნამ რე ქართველურ ნინა შონურ დო ათნა სო იჭყაფუ, სო ითებუ დო მი რე თე მორაგადე ნინაშა კათა. ათეშ იურიდიული მუჭო ი განსაზღვრა, გორთუალა მუჭო რე ნირზიშ დროს. ქართველური ნინა ვარსებენს თეჯგუა ნინა. ანუ იზგმა კოჩ ხოლო ქართველურ რე, რეგიონ ხოლო ქართველურ რე დო ენა, ესე იგი, ასიმილაციაში მუდა ეშა ენოდვალირ რე მექანიზმ. ოდო ასე მოლართ მაჟია ტიპიშ პროვოკაცია. მაჟია ტიპიშ პროვოკაცია რე, მურთი ჯოხო, ჩქი მოკონანია სახელმწიფო ნინაშ სტატუს, ბოი. სახელმწიფოშ ნინაშ სტატუსის მი მერჩანს, ბოი, საერთოდ პასუხის ვაგარზენა, ბოი. პასუხის ვაგარზენან, თე კათა იჩიებ, სახელმწიფო ნინაშ სტატუს მოკონანია, ბოი. ლეხ კათა, ლეხ. ლეხ კათა ვარ, პროვოკატორებ რეთ თქვა, არძო რე პროვოკატორებ, მიდგა იჩიებუდ ნამდა მარგალურ ნინას ოკო ქიმიაჩას სახელმწიფო ნინაშ სტატუს. ასე ქიდეკვირით თქვა, კანონს ნამთის ვაუკინებ ხეს, ჰაერს იჩიებ არძო. ასე მაიბჟებუგნან და, ნინაშ გინოტება ქოილიამნა თქვა დო პოლიტიკურ პრეტენზიებ დო პოლიტიკურ ამბიციებ ვაიღუნა და, ნინაშ გინატებელ რე ნინაშ ქარტია. ენა ვარე რატიფიცირებული, მარა რატიფიცირებული ეროვნულ უმცირესობათა ჩარჩო კონვენცია. ჩარჩო კონვენცია რე პოლიტიკურ დოკუმენტ, ნამუთ არზენს კათას პოლიტიკურ უფლებებიშ თხილუას. პოლიტიკურ უფლებებიშ თხილუა რე თაქ. ანუ თქვა მუჟამს იჩიებუთ ნამდა მოკონანია მარგალურ ნინაშ სახელმწიფო ნინაშ სტატუსი, თქვა ოკო მითხუათ დიო, დიო ოკო მითხუათ თქვა, მორთი ჯოხო, მარგალიშ, მუჭო ერიშ, აღიარება. ანუ თქვა ოკო ჭარათ ინა ვარ, ნინა მოკონა ჩქი, თქვა ოკო ჭარათ ნამდა ჩქი ვორეთ ეთნიკურ უმცირესობა, ჯოხო თეს იურიდიულ დოკუმენტ. ენა ვარე, მორთი ჯოხო, მუდგარენ ტერმინ, ნამუთ მუნდა, საერთაშორისო სამართალს რე ზოგად ტერმინ რე თენა მიღებული არძოშო, არძო თეცალ კათა, მიდგას უღ განსხვავება ნინაშ რენო, რელიგიაშ რენო, შხვადოშხვა განსხვავებებს, ეს არძოს უძახნა უმცირესობას, ენა რე პირობით ტერმინ რე საერთაშორისო სამართალს. ათიშ გურშენ რე და თე დოკუმენტის ჯოხო ჩარჩო კონვენცია ეროვნულ უმცირესობათა დაცვის შესახებ. ანუ თქვა სახელმწიფო ნინაშ სტატუსი ოკო ვემითხუათი სამართლებრივო. სამართლებრივო თქვა ოკო ჭარათ ნამდა ჩქი ვავორეთ ქორთუებ. ჩქი ვორეთ მარგალებ. ეროვნებათ ვორეთ მარგალებ, ეთნოს ვავორეთინ, ეროვნებათ ვორეთ ჩქი მარგალებ. ოდო ჩქი მოკონა სახელმწიფო ნინაშ სტატუს. პოლიტიკურ უფლება რე თენა, ენა რე პოლიტიკურ მოთხოვნა. თქვა ვათხულენთ ნინაშ გინოტებას, თქვა თხულენთ აღიარებას, ოდო თქვა გაღიარენა მარგალო ცალკე ეროვნებათინ, უკულ მერჩანა სტატუსის ავტომატიურო. კათა იჩიებ, უკრაინელეფს ვაუღუნანია ნინაშ სტატუსია, მარა ვა, მუთი ჯოხო, ხომ ქუღუნანია გურაფა. ნინაშ სტატუს მუჭო ვაუღუნა უკრაინელეფს? უღუნა უმცირესობათა სტატუს. თენა რე ათე დოკუმენტით რე თენა არძოს, არძო მიდგაშა გურაფა დო მუდგარენ საქვარუა რე მეჩამილ მუნეფიშ ნინაშა, თენეფ არძო რე ეროვნულ უმცირესობათა დაცვიშ თუდო რე თენა. ათე დოკუმენტ რე თენა, ჩარჩო კონვენცია. და ენოჭარ კანონს, სახელმწიფო ენის შესახებ კანონს ენოჭარ თე ნორმა, ნამდა რე თეცალ კატეგორიეფ დო რე ეროვნული უმცირესობა დო ეროვნული უმცირესობას ავტომატიურო უღ თეშ უფლება, ნინაშ გურაფაშ დო მუდგარენ. ანუ ათენა რე თენეფიშ სტატუს. ცალკე უკრაინულ ნინას მიაჩამუ სტატუსი, მუჭოთ თაშინ, საქართველოში მუდარ კანონმდებლობათ, საერთაშორისო ნორმაშე გიშულირო თენეფს მიაჩამუ თე უფლება. ანუ თქვა მუჟამს, ვარო, თქვა იჩიებუთ, თხულენთ, ნამდა გოკონა ნინაშ სახელმწიფო სტატუსი, ესე იგი თქვა პოლიტიკურ უფლებეფიშ პრეტენზია გიღუნა უკვე. პოლიტიკურ უფლებეფს თხულენთ, ნამდა ჩქი ვორეთ შხვა. ათეშ მიშაღალა გოკონა დისკუსიაშა, სოდეთ დიო ნინაშ ამბე ვარე მოწესრიგებულ დო ნინაშ ამბე ვარე გინოჭყვადილინ თექ თქვა გოკონა ასე, მუთი ჯოხო ეს, დუანებათია დუდია დო სახელმწიფო ნინაშ სტატუს მოკონანია დო ნამ ტერიტორია ვაიღუნა თქვა. ტერიტორია ვაუღ სამარგალოს, ათე სახელმწიფო ნინაშ სტატუსი მუ ჯოხონ თენა ნამთინს ვაუჩქ, ნამთინ ვარაგადანს მუ რე თენა. ემოციურ მუდგარენ ჯოხო რე დო კათას მიოჩქ მუდგარენ მანგარ რე დო სინამდვილეს თქვა რეგიონალურ თვითმმართველობაში, რეგიონალიზმიშ კონცეფციას ანადგურენთ. ოდო აშო მითხუათ, ანუ ბერკეტეფ მითხუათ, მუთი ჯოხო, ჩქინ ხეშა გეგნორთას თე ბერკეტეფ, რეგიონს იჸუას თეშ განვითარება, თეშ მანგიორო ქორთუს არზენთ თე ბერკეტის დო ურაგადუთ დაბა სი ავა დო ანწი მიკაჯინია. გიგიძირუნა ასე თქვა მუს იჩიებუთ. დიო რეგიონალური ნინაშ სტატუსიშ განხილვა ხოლო ვარე, თენა გინოჭყვადილ საკითხ რე. კათა, ვაურჩქილათ მეტყურეეფს, მუთუნ პოლიტიკურ ორგანიზაცია, მუთუნ მოჭარუეფ, მუთუნ მოთხოვნეფ ვაჭყვიდუნს თე ამბეს პოლიტიკურ პროტესტიშ გარდა. 1978 14 აპრილს ხალხი გიშართ საპროტესტო აქციაშა, თეთ გინატეს ნინა, თეთ. მოჭარუეფით დო, მუთი ჯოხო, ჸვანა დო ოთხირეს გილაბანდალით ვარინ, ხალხი გიშართ კონკრეტული პროტესტიშა 1978 წანას. აქციაშა გიშართ თელ საქართველოს დო თეთ გინასქიდ თე ნინა. ენა რე მაგალით, მუ რე ოკეთებელი. თეშ მანგიორო ჩქი პუნა მაჟია პროვოკატორ, ნამუთ იჩიებ, მუთი ჯოხო, აქცია რენია დემონეფიშ აქცია რენია, დემონეფიშ აქცია. მუ ჯოხო თის, დემონსტრაცია რენია დემონეფიშ აქცია დო კითხირ-ჭარუა ვაუჩქუნ ფერ კოჩ იჩიებ თეს და დემონეფიშ აქცია რენია. დემონეფიშ აქცია ვარე, დემონსტრაცია რე ჩვენება, ძირაფა. ანუ სქან პრობლემაშ ძირაფა რე დემონსტრაცია. დემონ ვარინ, დემონსტრაცია რე პრობლემაშ ძირაფა. დემოკრატია დემონეფიშ კრატია ვარე, ენა რე კათაშ მმართველობა, რა. ბერძენეფიშ მიშაღალირ რე თე იდეა 2500 წანაშ წოხოლე. ათეს მიანძღუნა ჩქი დო მირაგადუნა, თქვა აქცია ვაგოკონა, თქვა პროტესტ ვაგოკონა დო, აბა პროტესტ ვამოკონა, აქცია ვამოკონა და ჸუდეს მიადოხოდით, ბიძია, თქვა მიდგას ვაგოკონა. ოდო ვართქუ ასე მა თეს, რეგიონალურ ნინაშ სტატუს რე ტერიტორიას, ათე ტერიტორია, სამარგალოშ ტერიტორიას ნინაშ თხილუა დო თენა ოხუ დო იჸუა ძირითადო ადგილობრივ თვითმმართველობას, თეშ გეძინელო შილებე და საერთაშორისო ორგანიზაციეფიშ მოხვარა, პროგრამეფიშ დაფინანსება, ცენტრალურ ბიუჯეტიშე ხოლო იჸუა თეშო. ვალდებულება რე თენა. ენა ვარე კეთილ ნება დო მიდგარენ. ჩქი საერთოდ მუდგარენნერო არაჯანსაღ, არანორმალურ ურთიერთობა მიღუნა საქართველოს. ჩქი სახელმწიფოშ მოქალაქეეფო ვაფთვალუნთ ჩქინ დუცი. ჩქი მიდგარენ ქორთუს ოკო ფთხუათ, მიდგარენ ქორთუს ფთხულენთ დო მიდგარენ ქორთუს, სოდგარენ ხვარხვის გიმოჩანს კოჩ დო თის ოკო უმტკიცათ ჩქი მუდგარენ. ჩქი თინშა ვამიღუნა მუთუნ ომტკიცებელი, მუჟამსით ვორეთ ჩქინ ტერიტორიას, მიღუნა ჩქინ ნინა. ოდო ფთხულენთ თეს კონკრეტულო სახელმწიფოს. ესე იგი, ჩქი თაშ გიფჩუათ, სახელმწიფო ნინაშ სტატუსი ქიმიაჩასია სამარგალოსი. სახელმწიფო ნინაშ სტატუსის არზენა ეროვნულ უმცირესობა, ცალკე ეროვნებაშ კათას არზენა, ენა ართო. მაჟია, თეშ ოკო რდას სახელმწიფოებრიობის წარმონაქმნი. წარმონაქმნი თქვა, სო გოკონა სახელმწიფო ნინაშ სტატუს მეჩანს მარგალურ ნინას, ლაზურ ნინას? სო, ნამ სახელმწიფოს იუაფუ თენა? სო, ქუთეშის იუაფუნო? მუდას იუაფუნო თენა, მურთიჯოხო, ზესტაფონს ინო თენა სახელმწიფო ენის სტატუსი? სო იუაფ? ტერიტორია ვამღუნა ჩქი, ტერიტორია ვამღუნა ჩქი, მურთიჯოხო, სოდეთ იუაფ ათეშ რეგულირება. პოლიტიკურ წარმონაქმნ ვარე, რეგიონალურ წარმონაქმნ ვარე, საკონსტიტუციო ნორმა ვარე სამარგალოშ რეგიონ. ვამღუნა ჩქი თეცალ მუდა, მურთიჯოხო, დაყოფიშ პრინციპ, რეგიონალიზმ ვამღუნა ჩქი დო მუ, სო იუაფ ნინაშ სახელმწიფო სტატუს? სახელმწიფო ნინაშ სტატუს აფხაზას არძენა, მუშენდა აფხაზას აღიარენა ცალკე ერო, ცალკე ერი აფხაზა. ოდო პოლიტიკურ სტატუს, ნაწილობრივ აღიარებულ სახელმწიფო რე, თეშ ხოლო, მურთიჯოხო, ვარე უბრალო მუდგარენ, მუჯოხო, მიჯობ ვთქვი ასე, ნაწილობრივ აღიარებული სახელმწიფო რე, სახელმწიფოებრივი წარმონაქმნი რე აფხაზეთ ამდღა, ქორთუშ მუდათ ხოლო, თიგურშენ რე თის სახელმწიფო ნინაშ სტატუსო დიო ართ. მაჟია და სხვაობა ასე მუ რე, რეგიონალ ნინა რე დაკავშირებულ ნინაშ, სახელმწიფო ენის კანონსთან რე დაკავშირებულ, ეთი ოკო გეშეღა ნორმა ქართველური ენები, ა, ურჩქილი და მარგალია. ამარ ბაღანეფი იჩიენა ქორთული. ე თუდან მის ვერ გაგდუქთეს. ჯოგონო ნამთინს ასე მარგალურ ნინა? ფოტო რომ, მაშინ ჩავიდა მზე. დედა, ფოტო როცა გადავიღე. ნამთინს ჯოგონო ეს მარგალურ ნინა? ქაკოდესკო ხომ დიგურუანდეს, ბოი. ვაკონან, თიგურშენ ვაგურაფენა დო ასე თქვა სკოლაშა გოკონა მიშეღათ, ბოი, თენა, ბოი? სკოლას ქაკოდესკო ხომ, უდეს ვაგურაფენა, სკოლას დიგურუანო? ასე თქვა მუ პრობლემას, მუდან ხალხის ხარგან პრობლემათ, ოდო ვაძირან კოს, მუჯოხო თის, გამოსავალი მუ, მუწკუმა რე დაკავშირებული. ჩქი ოკო ეჩუა სახელმწიფოს ნამდა, სახელმწიფო გაღიარას და სახელმწიფო ვარე ქორთუში, ჩქი თანასწორუფლებიან მოქალაქეეფ ვორეთ დო ათენა ჩქი ოკო გინოფჭყვადათ, მითინშა ვამაფნა ათენა ომტკიცებელ, ჩქი ნინა გინოსკიდას, თენა ოთხვალი ვამაფნა. რე ზუგდიდის ბიუჯეტ, ზუგდიდის ბიუჯეტ რე 70 მილიონ. ათე ოკო რდას თეშ დაფინანსებულ პროგრამეფ. ენის ქარტიას ეს ქოიწით მა, ნამდა რე 32 სავალდებულო ნორმა. ათე ნორმეფ რე არძო განათლებაშ სისტემას, კულტურაშ სისტემას, მასმედიაშ სისტემას, არძო დარგის, უკულ ეკონომიკურ საკითხეფ, ოდო, მუთ თავარ რე, ათე არძო საკითხეფს რე ცალ-ცალკე პუნქტეფ რე დეკმოჩამი, მუშილებე რდას, ვარა მაგალითო კულტურაშ დარგის თეატრალურ დადგმეფ რენო, ბირეფ რენო, ხმის ჩამწერ სტუდია რენო, აუდიო სტუდია რენო, ვიდეო სტუდია რენო, მუდგარენეფიშ წარმოება, მუდგარენ პროდუქტიშ. ანუ ჩქი ორგანიზაცია ვამღუნა, ნამუთ ათეცალი მუდგარენს იჩიებ, ნამდა ჩქი მოკონა პროექტ, ათე პროექტის ოკო დაფინანსას ჩქი ზუგდიდიშ ბიუჯეტ. ენა რე ჩქი წარმომადგენლობა, ჩქი ხომ ვამღუნა შხვა სახელმწიფოშ წარმონაქმნ, ნამდა მის მეპჭარა ჩქი, მუჟამსით ამარ მიღნა, 70 მილიონ მიღნა ზუგის დო მიდგარენ თხოლიან დო მუს თხოლიან თი ვამჩქუნა, ბოი. ათე მუაკათათ ოკო ჩქი ზუგდიდიშ ბიუჯეტ, ემერ საკრებულო მიღას ოკო თე თირუა კანონეფიშ, ბიუჯეტის დო ვაიძულათ ოკო ცალ-ცალკე პროგრამეფ თეატრიშ დინახალე, ანუ კულტურაშ დინახალე, ცალკე პროგრამეფიშ დაფინანსება, განათლებაშ სფეროს ცალკე დაფინანსება, მედიაშ დაფინანსება ცალკე დო ათაშ. ენა ჩქინ წარმომადგენლობა რე თენა, ანუ თვითმმართველობა რე ათენა. აბა მუშო მოკოდეს ჩქი დამოუკიდებლობა, ჩქინ მუდაშა დუდ ვეგმადგინეს ნინაშა და მუშ დამოუკიდებლეფ ვორეთ ჩქი დო მუ დამოუკიდებლობა რე, მიშაღალე ჩქი და მუშ გურშენ ჩხუპენდით თქვა, აბა, მუშ გურშენ? დამოუკიდებელი სო რეთ, ბოი, თქვა, მურჯოხო, ნინაშა ვაგამინჯებენა დო მუნერო რეთ თქვა დამოუკიდებელი დო მუნერ მუდა გაფნა პოლიტიკურ სისტემა ჩამოყალიბებული? ვარდო კათა ქიდეკვირით თქვა, ქიდეკვირით ჩქი ხოლო შევარდნაძეშ ხალხის ეკოპუნ, შევარდნაძეშე გიშულირ, მხედრიონშე გიშულირ ხალხის ეკოპუნ დო ქიდეკვირით, მის ელურეთი, მიწკმა გერეთი. ა, ათეშ რაგად მოკოდ ასე მა მაგალითადო. მუ რე ასე, მა მუთ ფთქვი, თავარ საკითხ რე, ნამდა ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაცია რე მოთხოვნა, ნამუსით ლობირენს ევროკავშირ დო ევროსაბჭო დო იუნესკო, გაეროშ ორგანიზაცია. ათნა რე საერთაშორისო თხილუაშ მექანიზმ დო გასაგებო რე ეჭარილ თექ პუნქტობრივო, მუ რე ოკეთებელ. ამარ 70 მილიონ ზუგის დო ასე ენა იუას ოკო დაფინანსებული, ათნა რე პოზიცია, ნამუთ ოკო რდას კეთებული. ათნას ვაკეთენა, თინწკუმა ოკო რდას პროტესტი, პროტესტ ოკო რდას. ჩქი ვითომ არჩევნებით მიდგარენ ვითომ, თენა ხომ ზღაპარეფ რე, პასუხის ვაგარზენა დო სი ნინაშ თემატიკა პარლამენტის მილადოხოდ დო სო გოკონი მილადოხოდ, ბოი, ჯი გიმადოხოდ გოკონდა, მაღაზას თურემე, მუჯოხო თის, ორთვაის გიმადოხოდ პარლამენტის. ო, მთავარ ხოლო მუ რე, მარგალურ ნინაშ სახელმწიფოშ ნინაშ სტატუსიშ თემატიკა რე პროვოკაცია, მარა თე პროვოკაციას ხოლო ოკო 101 ხმა, ორი მესამედი, საპარლამენტო, საკონსტიტუციო თირუა რე, ეს ოკო ორი მესამედი, ჟირ ნასუმორ, თენა რე 101 ხმა, ოშართ ხმა გოკონა, ანუ თელ საქორთუო ოკო გედირთას კუჩხის დო თქუას ოკო ნამდა მარგალურ ნინა სახელმწიფო ნინა რენია. თენა ათეცალ, ეკლესია მიდა ხოლო, პაპეფ ოკო თქუან, თენა მუ ჯოხოდ, საპატრიარქო, თენა დო ათეცალ მუდგარენ ზღაპრული, მუ ჯოხო, იეღოველეფიშ ჟურნალს ხოლო ვა ხანტჷნა მუდგარენ. მუ ჯოხო, შხურ დო გერ ართო იდიარს, მოდა, ოდიარეს ართო ჭკომუნა, მარა ათეცალი ზღაპარ, ნამდა თელ საქორთუო გედირთუ დო მარგალურ ნინას სახელმწიფო ნინაშ სტატუსის მეჩანსინ, თენა ნორმალურ კოს მუჭო ჯერს თენა? მუჟამსით საერთოდ პასუხის ვამარზენა დო თე თემა თებული აფუ 2015 წანას. იშ უკული 10 წანა რე მეკული დო ხოლო ლურს ხალხი. მუ ღოლეს მარგალეფს? მარგალეფ ხოლო კურცხეს? ლურა ხოლო, აზრის ვარენა მუ რე თენეფშა კეთებული, ჩქინდა მუ რე კეთებული, ამდღა ხოლო ვარე აზრის ხალხი. ოდო, თაქ დოსქიდუ მუდგარენ ხუთ წანა დო 10 წანა, თაქ ართ დო ჟირ კოჩ მუდგარენ იჩიებუნ თეშ გურშენ, ათეს მი აკეთენს? ხოლო იჯინენა და მუზმას გარძუდა ხოლო თქვა, მუზმას. მუზმას გარძუდ ხოლო, თებული აფ ე. ბაღანეფწკუმა ე პრობლემა ვარე, ახალ თაობაწკუმა თე პრობლემა ვარე. ახალ უკვე მოურს, ახალ აქტივისტეფი, ენეფშო თენა საერთოდ მუდარე, მუდგარენ ლაჸაფენა ენეფ უკვე. მუ ჯოხო თის, მარგალობას ლაჸაფენა დო ქართველურს უძახნა უკვე. გეთუ თაქ ასე თქვა, სამართლებრივ მექანიზმი დო სამართლებრივ მუდგარენშე იჩუათ. ენა ხომ ზღაპარ რე, ბოში. ბაღანეფს ასე თენა ვარსებენს, ე თემატიკა, მარგალურ ნინაშ გინოტებაშ თემატიკა, ახალ თაობას ვარსებენს. გეგით, ათაქ რე მუდგარენ თვითმარქვია აქტივისტეფ, თვითმარქვია ენათმეცნიერეფ, თვითმარქვია პაპეფ დო ათაქ მუდგარენ მეურს, ლაჸაფ მეურს, მარა კანონიშ დინახალე ვემურჩიება. კანონიშ დინახალე ჩქი ვორეთ იგნორირებულ, ჩქი ოკო ვაკეთათ საპროტესტო აქციეფ. ოდო, მუს რდჷ, მა იბჩიებუდი? ესე იგი, სახელმწიფო ნინაშ სტატუსის ოკო ოშართ ხმა, საკონსტიტუციო უმრავლესობა, ოდო მარგალურ ნინაშ რეგიონულ სტატუსის ოკო 76 ხმა. თენა რე არსებულ, მუ ჯოხო, კანონს, სახელმწიფო ენის შესახებ კანონს ოკო გეშეღან ნორმა „ქართველური ენები“, ოდო გემშაჭარან ოკო „რეგიონალური ენები“ დო გინოკოროცხილი ოკო რდას ლაზურ, მარგალურ ნინა. გეგითო სხვაობა? სო ოშართ ხმა, საკონსტიტუციო თირუა, დო სო 76 ხმა დო კანონიშ თირუა. ათენა კანონიშ თირუა, ართ ათე მექანიზმ ხოლო შილებე რდას, საკონსტიტუციო სასამართლოს საჩივარ, ნამდა ათე ნორმა „ქართველური ენები“, სახელმწიფო ენის შესახებ კანონს ენოჭარილი, თენა რე არაკონსტიტუციურ ნორმა, არასწორ ნორმა რე თენა დო საკონსტიტუციო სასამართლო შილებე, მაგალითო, თეორიულო. ასე თენეფიშ საკონსტიტუციო დო თენეფიშ სასამართლო მუ რენა, ხომ ქომჩქუნა, მარა იშენ ართ ათე შარა თენა აკორდუკო, ნამდა ჩქი ოკო მიშებღითკო საკონსტიტუციო სასამართლოშა საჩივარ, ნამდა ათე არსებულ ნორმა „ქართველური ენა“ ვარე თენა სწორ ტერმინ, არ ასახავს რეალობას დო ოკო ითირკო თე ნორმა. ათენა შილებედ საკონსტიტუციო სასამართლოს გასაჩივრებად. ანუ თენა მარტივ შარა რე, მარტივ შარა, თქვა ქუგოკონა ნინაშ გინოტება და. გეგითო? ნინაშ გინოტება ქუგოკონა და, ათენა რე მარტივ მექანიზმი. მარა თენა ხომ ზღაპარ რე, მუშენდა ქორთუს თე ამბე თებული აფ.